Ina hi lemuk taninga. He itingi. He takam nyok ene dek lega e. Ngo kamoro mala mula e. He ngo lengkan kiduna na. Takam bane he nyok ne. Highway moy ne highway moy melo. Bane nyok ye. Elokke. Tere lubunge tu. Tere lubunge. Delokke he alang yela. Hok he ituai. Ane borjo ko ai. De ituai. Ere bosonti. Lami lam kume. Nolu kalang ko ka holo hirot ane ko katina mo ka ai. Hirot ane ko hi ngolu ga Pangkang dolu holo ga memory ko terune. Hi ngolu ga sona kahana idung dekke. Sandi sona sandi kahana idung ai. Te kam ako rurung. Hikoma highway hai mel hikoma gei ai. Pura gei nang kinya. He pura hi ngolu Pangkang ngolu Pangkang hime. Lobo ko ai melo ngolu holo. Giman nam hi ngolu ga duman kuangi na. Takam he gei. Memory lega e. Lekonem hol hirot ko ruti ngem delu eku melo. Menam kaha emu elo mula hime memory lega e. Ngolu konlam mim kali rung kuna na dek lega e. Dina takame kangkito ka hi pura. Ehi ngane he kampo kampo e he duna me. Dirimo ko dai. Dek kolo ke him memory e mula na he kampo kampo e duna hime. Ane bedil la bera botte mona kiringe dirnyok moro ko melam mim kalang ku e mula mo kai. Kalang ka he takame nyok ene. Higiye higiye melo leko ne me ngolu. Hirot ko katinge luna me me ngolu. Mena me muye kutu ai dek lega ena. Hina hi. De hirot akone ai. De hirot akone. Delokke hi akone ai. Te last ke tere. Tinta na ene. Hirot aum na ene ai tere ai. Dolung ami kiringa luku hiyam hake. Jega tokir hila dela amo tokir hila. De yemelo dolung ami kiringa luman. De hirot ko ruti ngem. Del hirot ko de ruti abam. De luna me me ngol kome. Doing kata yandung kutu. Del jongja ne ko ruti nge tana ne ko ruti em. Hirya ne ko ruti em. Dek dungku re long lula. Ingko kiringe dolung ami kiringe lurutu. Hakela. Jega tokir hila. De yeko mai. De inam kha na him leko neme. Yumang ka hamu elo mula hihang hihana kiringe me ngo. Bonai bidu nana. Hi takam hi highway lagu ene. Hi ngolu dolungam ka omon nyai. Hi giye melo ngolu dolu hi kome. Lobo tori aye melo ngolu holo. Giman na ngolu gikuanya holo. Him duru be melo dekke ngolu Etor gidi. Dekalo hi lobo tori lopo doye bubu ngam idung hinna. Memory lega na bonai rune hime. Video hime. Delo ako nem kalang ka hi bera hokolo duduna na. Tension de tension kamang ai hirokom hiduye pe him tuhum takam kanam de kairupe. Irokom him kome. Niome na. Hilam yalam kong konduye ngolu kesoke kato nam ede ke duma ya. Berang botte ai mala duru agle ya de langom hina bos ai. Hirokom hiduye rupe. Berang bera hokol durung hi berang itu. Kesoke lo ai botte rung ai ho ai de ke. Remi remi yo irung ho ai na. Hikom hirorane hirokom him durmai pe. Bera hala irokom melam melam kom hala irokom him durmai pe he bera hokolo dudung. Hikom ngolu dolu holo ke memory ako nai. Dolungam kampo mone. Delokke hire ka tania mo holok bela tinam lokke number one ne. He ngoluk belang e. Tania moga hikome bera hokolo dudung ai. No hok geha lang yala purinam lamang. Purinam emang ngoludung bela lelam nudung nana. Bela lelam nudung ai. Lamang e pura. Hi lamang e te geha la te purinye ko peng melen melen ye ko ai. Te idung hikom. Lamang e idung. Tania moho ga bela tia ne. Hikom ngolu ga Pangkang dolu holo ge. Etor gidi ko ala dolung nyonam ko kal yemelo lobo tori lo holo ge. Mimum yaming kiringa giman doleng yela. Alo mar hibom lenna. Lamum dokeng ai hikom na. Memory akon hikom e. Bera botte ha mala gilang kom iladung. Dekke gima kom iladung ai chance kadung.